Ateker, ateker, kona ademoi. Erai ne kera Pallisa. Yo, Okarebwok Emina Akogo. Ŋesi kwana da elomunosi te. Enyamete ecomai, enyamete ejadoi, enyamete emuna. Osodete da astoki na komokomo. Onyamete bo akiriŋ na esuditai. Ŋesi einono, arai eipitene lo Iteso. Do kopala kona aitijenikin ijo. Ijo lo isesen, erai lo Akogo Festival. Lelo mwe kalai lo Pallisa. Adolokin ijo otelevision kon, osimu kon, olaptop kon, kere iboro kere itosomai ijo aolago anu aisesen. Akogo Festival. Erai lo ekosio lo emwana lo ebunit. Akoto ŋa aitijenikin ijo ebe elosi kes awe ne tosone kamanara keda eipiten wok lo Iteso. Ikatuŋa. Ekosio lo etupakit erai lo ebunit Okarebwok Emina Akogo ane odistrict alo Pallisa. Etim lo erai lo ekapakina ayaun oni ibore baka original composition. Ekosio lo pwakona inera nuikamanara keda eipiten wok. Ageoni bo kolo biai? Ikowai oni biai? Ikorie oni biai? Inyami oni biai? Idarie oni ikalia biai? Osodi do nen adbuni odo ationis. Inyoni bo ayaun, inyoni bo emunaoni. Totolik bon iboro ponali. Ŋes abalar eŋ ebe opupok tetere itojenikini jo ebe epedori kwana oni aikwaikinin akwan keda akwan. Ijo ba osesen, opup, kosodi amisiikin inyoni ajokis na ikeut eipiten wok lo Iteso. Ekakiror Polycarp Eŋole Manase, lo abunit Atutur Oswapai. Do bo da yes arai ijai ijo Soroti, arai Kaberamaido, Katakwi, yesi lu aŋina, arai eba ibo ne baka Ŋora, ape alosit Pallisa, alosit wona etenar Tororo, keda ituŋa kere luo Bukedea, Kumi, anatarit Teso keda Uganda kere keda akwap wok kere. Akapakinata opupokisi, osodete ainyam kotoma aki, kotoma akonye ibore ne baka ebe eipitene lo Iteso. Emuria koliai. Eti niba boogera biri biri. Eh? Ono n'oli boogera, baddamu, then abantu ne bavaayo ne bagira. Bati bwe tuli. Tuyingira, tetuyingira. Don't forget this one. Editing at this one. Lord, he can tell. Come to the taka taka. Ara de no lagiye. Editing at this one. Area kapa koto. Mambo na koto. Emyo yai. Emyo yai. Ita soye. Ita soye. Ya la no no. Mambo na. Tuveeyo nnyo. Awo tusembereyo ffenna tubeere ku ggaayi. Ibolata aras kabuja. Ationo noi epone lo elosi akiro alai lo Pallisa. Ateker, ijai jo iseseni erai lo Akogo Festival 2020. 9 olapa loitomonet, ekaru 2020. 2020, it's live, coming you through only on the Akogo Festival page. This is Akogo Festival and coming from Okarebwok Emina Akogo. Nyo ebete ŋai atakinen, ogwa Etesot otowan. Itor alupok owan. Otirak alupok, otirak aberu, otiroi ikekoku. Ŋes ijenuna jo etau Etesot. So, ameŋaot aitukurian yesi lu isesenete. Epone ŋol ajari kolo einono, mam arai eoŋ ageuni, mam arai luo Okarebwok ageunete. Ewurut Etesot kede etau ŋon emin. Etewa aminun jo aminu, igwau jo icak alupo emun ekori. Konye iraso lu iminanara, ibumakina, enyamete ikosi inyamat, akoriete nepepe, iboiete napapara. Aso, yatata asesen program, eriŋa elosi akonye kane kotoma Pallisa kwana idolusio. Erai ebe Okarebwok Emina Akogo. Iminasi akogo. Akogo Festival ŋesi itodolikit jo ŋun kere. Omam imurokini ecompany ŋon loka Kanan Soda, lo ejeni cut aijililikin jo esoda lo ejijim. Iyalama ŋun kere lu igaŋito iso, keda yesi da ŋun lu iwomomete aigaŋ iso. Iyapitos kolo yesi sek. Mam ŋa ajen waderin yesi itilor aswam. Konye macie abala eŋ ber ŋe program elosi akonye. Ibore etupakit ikope kwani ŋesi ibore baka akogo dance. Araban te edoŋa lo akogo elope lo elomut otoma Okarebwok. Nyibara amata ŋakipi. Timete mojo ŋito ŋonoi. Ape omate dance.